সিদ্দিক আকবরর শান বয়ান গরন মানি সুন্নি অলর অন্তরর মইধ্যে তেল ঢালি দিয়ন। গাড়ির মইধ্যে তেল ন থাইলে গাড়ি চইলতো ন। সিদ্দিক আকবরর তজকরা মানি আহলুস সুন্নাত ওয়াল জমাতর কাইলিন ফাইলিন অক্কলর সিনার মইধ্যে কি? মোহাব্বতর তেল ঢালি দিয়ন। তো সিদ্দিক আকবর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু নিজর অন্তরর হতা আঁর নবীরে 3 দিনর লাই হইবার কি গইজ্যে? কাফের অল আইস্যে গর্তর মুখত। সিদ্দিক আকবরে হদ্দে, "ইয়া রাসূলুল্লাহ, ইগুন তো চলি আইস্যে, ইগুন তো চলি আইস্যে।" তই আঁর নবীয়ে হদ্দে, "لو جاءونا من هاهنا إلى هاهنا।" যদি তারা ইয়ত্তুন এডে আইয়ে, আঁরা ইয়ত্তুন ইক্কে যাইয়ুম। রুহুল বয়ান। إذ هما في الغار، ثاني اثنين إذ هما في الغار, তফসির রুহুল বয়ান সাইবা। আঁর নবী হদ্দে, তারা যদি ইয়ত্তুন ইয়ান দিয়ে আইয়ে গই, আঁরা ইয়ত্তুন ইক্কে যাইয়ুম। অথচ গারে ছওরত আঁই নমাজ পইজ্যি, এডে দুইজন মানুষ বইবার জাগা আছে দে, ইক্কে যনর জাগা নাই। তহন আবু বকর সিদ্দিকে হদ্দে, যেঁত্তে আঁর নবী ইক্কে দেখাই দিয়্যে, আঁই দেখিলাম দে, رأيت سفينة، رأيت سفينة مشدودة على جنب البحر ينتظرون الأنبياء। দেখিদ্দে ডঁর এক্কান বিশাল নৌকা, নৌকার মইধ্যে নবী অল আঁরার লাই অপেক্ষা গরের। কালামে পাক শুরু হইতে লইয়েরে শেষ পর্যন্ত ইয়ান আঁর নবীর এক্কান মোজেজা। আঁর নবীর মোজেজা 63,000। সৈয়দনা মুসা কলিমুল্লাহরে মোজেজা দিয়্যে দে মাত্র 12আন। মাত্র 12আন। সৈয়দনা ঈসা রুহুল্লাহরে মোজেজা দিয়্যে দে তিন্নান, এইল্যা আরো হিসাব আছে। আর আঁর নবীরে মোজেজা দিয়্যে দে 63,000। ভাইগ্য হারাপ আঁরার, দুই ঠেঙ্গে কিছু জানোয়ারত্তুন মোজেজা ইন চোগুত ন পরে। এর ভিতরে আরেক্কান মোজেজা অইলদে সৈয়দনা সিদ্দিকে আকবর। پارے پارے میں لکھا ہے کملی والے کا نام، پارے پارے میں لکھا ہے کملی والے کا نام، کملی والے محمد پہ لاکھوں سلام۔ কোরানর 30 পারাত জের হ, জবর হ, পেশ হ, দুই জবর, দুই জের, দুই পেশ, তনবিন, গুন্না, বেয়াগ্গিন আঁর নবীর তারিফ। আরবির মইধ্যে পেশরে হয়দে রফা। আরবিত পেশরে, পেশ, পেশ। জের, জবর, বাবা মাতন না। জের, জবর, পেশ। পেশ মানি উঅরে। পেশ মানি সামনে। পেশ মানি আগে। পেশ মানি কি? উঅরে। পেশ হডে, উঅরে থাকে নে নিচে থাকে? পেশ মানি সামনে। পেশ মানি আগে। পেশ। ইবারে আরবিত হয়দে রফা। আরবিত কি হয় বাবা? রফা। রে, ফে, আইন, রফা। رفع يرفع، رفع يرفع। আল্লাহ হদ্দে, "ورفعنا لك ذكرك।" অ নবী, অনরে আঁই যেডে এডে রাখি। যেডে আঁই এডে অনে। কিতাবর নাম খাসাইসে কুবরা শরীফ, খণ্ড নম্বর 1, পৃষ্ঠা নম্বর 6, লাইন নম্বর 24। সৈয়দনা আদম সফিউল্লাহ বয়ান গরদ্দে, ফুতরে ডাকিয়েরে হদ্দে, শীষ আলাইহিস সালামরে। সৈয়দনা শীষ। আদম সফিউল্লাহত্তুন টোটাল ফোয়া আছিল দে, মাইফোয়া আছিল দে 20বা, মরদ ফোয়া আছিল দে 21য়ো। মরদ ফোয়া 21য়োর মধ্যে উগ্গোয়ার নাম শীষ। আঁরার দেশর মধ্যে ফোয়া অলরে যুদি মন্ত্রী মিনিস্টারর মাইফোয়া বিয়া গরায়, বাংলাদেশর এই এলাকার ফোয়াগুন যুদি সৌদিয়ার শেখর মাইফোয়া বিয়া গরে, ইবার লগে হনিক্কে মাতিত পারিব না রে? কিয়া? এই আঁর বলে বহুত পুরানি, তুই হইতাম না বেডা? অ না? অ না, যদি ঢাহার উগ্গো শিল্পপতির মাইফোয়া বিয়ে গরায়, ইতার লই মাতিত পারিব না? সৈয়দনা আদম সফিউল্লাহরে সৈয়্যিদিনা আদম সফিউল্লাহরে বউ আইন্যে দে আসমানত্তুন। আবার সৈয়্যিদিনা শীষ আলাইহিস সালামও বিয়া গইজ্যে দে আসমানত্তুন, বেহেস্তত্তুন। আবার আঁরার দলর মইধ্যে হতা হতা হঅন পরে, মা ফাতেমাতুল বতুল আয-যাহরা, আঁরার মার বিয়া অইয়ে দে জমিনত। আঁরার মার বিয়ার ওহালতি গইজ্যে দে মাইনষে। আঁরার মার বিয়ার ফাঁচ জনে হতা ধইজ্যে দে, ফাঁচ জনে, ফাঁচ জনে, 10 জনে উঢানত। আর মা ফাতেমা হদ্দে, এই দুনিয়ার মাইয়াফুয়া অল, এই মক্কী মাইয়াফুয়া অল, এই মদিনার মাইয়াফুয়া অল, খবরদার, বি কেয়ারফুল। তোরার মার বিয়া অইয়ে দে জমিনত। তোরার মার বিয়ার লাই শাড়ি কিন্যে দে রিয়াজদ্দিন বাজারত্তুন। তোরার মার বিয়ার ফাঁচ করা কিন্যে দে রিয়াজদ্দিন বাজারত্তুন। আর আঁই রসুলর মাইয়াফুয়ার বিয়ার ফাঁচ জনে হতা অইয়ে দে আরশে মুয়াল্লাত। কিতাবর নাম আন-নিসাউ হাওলার রসুল, খণ্ড নম্বর 1, পৃষ্ঠা নম্বর 399, লাইন নম্বর 7। মা ফাতেমা হদ্দে, খবরদার, বি কেয়ারফুল। আঁর বিয়ার ওকালতি গইজ্যে দে স্বয়ং আল্লায়ে। আঁর বিয়ার লাই ফাঁচ জনে হতা হইয়ে দে আরশে মুয়াল্লাত। তোরার মার বিয়ার বাজার গইজ্যস দে রিয়াজদ্দিন বাজার, বক্সিরহাটত্তুন, আর আঁর বিয়ার বাজার আইস্যে দে জান্নাতুল ফেরদাউসত্তুন। অনা? অনা, মাতন না, অনা? ইবা লই মশকারি গরদ্দে। মা খাদিজাতুল কুবরা আলাইহাস সালাম। সৈয়্যিদা জুলাইখা, সৈয়্যিদা জুলাইখা, আঁর নবীয়ে হদ্দে আঁরে মুহাব্বত গর, ইউসুফে হদ্দে আঁরে মুহাব্বত ন গইজ্য, আঁরে মুহাব্বত গইল্লে বিফদত ফরিবা। আল জামাল ওয়াল কামাল উগ্গা কিতাব আছে। আল জামাল ওয়াল কামাল, দাউদ হড়ে গিয়ে দে। সৈয়্যিদিনা ইউসুফ আলাইহিস সালাম হদ্দে, আঁর বাফে আঁরে মুহাব্বত গরি বিফদত ফইজ্যে। অনা? হাত্তা বিয়াদ্দাত আইনাহ। জুলাইখা আঁরে মুহাব্বত গরি বিফদত ফইজ্যে, ফইজ্যে নে ন? এই জুলাইখা দেরি ইউসুফ বুড়া অইতে অইতে 90 বছর অই গিয়ে গই জুলাইখার বয়স। 90 বছরর বয়স্কা মাইয়াফুয়া ইবারে আল্লায়ে আবার 18 বছর যুবতী গইজ্যে নে ন গরে? আঁই সিদ্দিকে আকবর আলোচনা আছি। আঁই গুনাহগার, নাপাক, নালায়েক, শুকরিয়া আদায় গরি ন ফারি। নূহ আলাইহিস সালামে নৌকা বানাইয়ে। উম্মত অলে হদ্দে, ইবা এতদিন নবী নবী গইজ্যে, ইয়া হদ্দে নাজ্জার অইয়ে। ইয়া কির হাম গরের? কার্পেন্টারর হাম গরের। হনে হদ্দে? উম্মত অলে। হদ্দে ইবা এতদিন নবী নবী গইজ্যে, ইয়া হদ্দে ইন ফেলাইয়েরে গরের কার্পেন্টার হাম দি। আল্লাহ সৈয়্যিদিনা নূহ আলাইহিস সালামরে ওই অর্ডার দিয়ে দে, তুঁই উগ্গা গাছ রোঅ, বৃক্ষরোপণ অভিযান কর। বৃক্ষরোপণ গইজ্যে, গাছ ইবার বয়স 100 বছর অইয়ে। আবার ইবা হাইট্টে, হাডন ফর দে আবার ফানিত ভিজাইর দিয়ে। গাছ হাডিয়েরে ঘাডে ভিজাইর দে। ভিজাইর দে ফরে দে হদ্দে ইবা তুল। নূহ আলাইহিস সালাম হদ্দে, এহন আঁর বয়স বাড়ি গিয়ে, গইত্তিলুম কেনে, গর তোয়াইল, গর উগ্গা তোয়াইলে, ইয়রা তরে ইবা তুলি দিয়ন, হত দিয়ন ফরিব, হত দূর বেশি ন। আঁর লাই ফজরর নাস্তা দিলে অইব। ফজরর নাস্তা দিলে অইব। তো হদ্দে, আচ্ছা ঠিক আছে, নাস্তা দিয়ুম এরি। ইয়ান তো বেশি অইব ন। বাঁধাহইর ভাজি এদ্দে না, রুটি দুয়া দিলে নাস্তা অই যার না। অনা? হদ্দে নাস্তা হুজুর, আঁর নাস্তার উগ্গা মেনু আছে, আঁর নাস্তা অইব দে ফজর বেলা 4000 রুটি, 700 ছঅল। রুটি হ হাজার? ছঅল হউয়া? নূহ আলাইহিস সালামে আল্লার মিক্কা চাআরি হদ্দে, এত্তর হাজার এরে হদ্দে, তে কিলে গিরি এরে। হদ্দে, নূহ, তুঁই দর দি ফেল, রুটি এদ্দে ছঅলর ব্যবস্থা অইব। তুঁই যাইয়েরে গাছ তুলি ল, গুমানত্তুন, নীল দরিয়াত্তুন, দিজলাত্তুন। তুলি আইন্যে, আল্লায়ে অর্ডার দিয়ে দে নূহ আলাইহিস সালামরে, তিন্নুয়া রুটি বানাইবা, উগ্গা ছঅল জবই গরিবা, ছঅলর গোস্ত এক ভাগ ফারিন্দারে দিবা, এক ভাগ তোঁয়ার ফরিবার লাই রাকিবা, আরেক ভাগরে এক ভাগ, আরেক ভাগ সামনে লইবা, ইয়ান দি তোঁয়ারা দুনো জনে বই বই হাইবা। উইতে গাছ তুলিয়ে, যেত্তে হানা দেক্যি, চোখ মুখ লাল গরি ফেলিয়ে। এ ওবা, তোরা মুনিষে বলে হাইত জান দে হাবাইত ন জান। আঁই কইলাম 4000 রুটি, তুঁই দিয়ে দে তিন্নো, ইন কি? নূহ আলাইহিস সালাম হদ্দে, ওবা গরম ন অইস। বয়, তুই যা হাবি, তা দি বইস্যে। ইয়া ফাতেহা কইলে শিরিক বেদাতর ফাতেহা। নূহ আলাইহিস সালাম সামনে রুটি এদ্দে গোস্ত লই, اللهم بارك في طعامنا وشرابنا। আবার চা হা। নূহ আলাইহিস সালামে ছিঁড়ি ছিঁড়িয়েরে, বিয়াইরে বিয়াইয়ে বৈরাত হাবাইলি হোরমা লই দেনে নঅ দে, ইছা মাছ লই দেনে নঅ দে। এই ইবারে কি মাছ হঅ দে, বুনি ফেলাই দে। দেখন নি? অভ্যাস হারাপ কি জানাই তোরা খাইতে খাইতে। রূপচাঁদা, ডঅর ইছা মাছ, দেশি মাছ। এনে কুরার রোস্ট নঅ, সোনালি কুরার রোস্ট। হ্যাঁ? সাইফিচ্ছে কি? ইয়া ফাতিহা হইলি শিরিক। এনে খাইতু খাইতু বুলি চাইও। এনে এন গরে, কিলো এন গরর, হতে খাইতু দে, খাইতু দে, খর গোয়াই দে। নূহ আলাইহিস সালামে দোয়া গইল্লু, খার, খাইতে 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 তিন্নত্তুন হনমতে আরাইবা খাইয়ে। ওরা হাসো না, হদুন শোকর, জীবনর ধন সম্পদ বেক্কিন বেচি ফেলাই শুধু খাই দি, কিন্তু বরকত নঅ ফাই। আজি অনর আতত, অনর সামনে হানা হাইয়েরে ফেট ভরি গিয়ে। সূরা ফাতিহা, তাফসীরে রুহুল বয়ান, তাফসীরে দুররুল মনসুর ধরন, তাফসীরে রাজি, তাফসীরে কুরতুবী শরীফ ধরন, সূরা ফাতিহার নাম আছে দে হালি গাই কুরিয়ান। যাক। নূহ আলাইহিস সালামে নৌকো বানাইয়ে, বানানর ফর দি যারগো, কুজরা বেক্কুন অতরই নৌকো ইয়ানদি বেক্কুন আইগ্গি। আইগ্গি না? হদে হদে নৌকো বানাইতাম হইলি, বেক্কুন আগের হদে নঅ মাতিতে আগো ব্যবস্থা গরির। এডে 90 বছইজ্যে বুড়ি উগ্গো লই গিয়ে এডে, আগিবে লেহা আছে গিয়ে দে। আর উগ্গো লই যঅ। বুড়ি দেখি টরটর টরটর কাঁফের, আতিক্যে ডুবুত গরি ফরি গিয়ে। ফরি যঅন ফর দি নূহ আলাইহিস সালামরে হইয়ে দে আল্লায়, অনো তুঁই নঅ মাতি চাই থাকো, যেগুনে আগের এগুনরে হাবাইয়ুম। এরে রুকুর গরি ফরি গিয়ে, ফরি যঅন ফর দি ইবে, বুড়ি 90 বছইজ্যে ফুতা আস্তে গিয়ে, এহন ইবে জোয়ান অই গিয়ে। এহন এই অবস্থা দেখি বুড়ো বুড়ো যুগুন আছে, বেক্কুন যাইয়েরে ডুব মারের দে। হড়ে? হড়ে? শেষ পর্যন্ত খাইতে খাইতে, যাইতে যাইতে, বোতল ভরি নিতে, আঁড়ি ভরি নিতে, ডেকচি ভরি নিতে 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 শেষ অন ফর দি আর হতজন আইস্যে দে হদে, বাবারে, কমপক্ষে জিব্বাদি অইলেও লেখে যাই। এই নূহ আলাইহিস সালামর কিস্তির মইধ্যে 90 বছইজ্যে বুড়ি জোয়ান অইয়ে নি নঅ অয়? উদাহরণ দিয়ন ফরের দে, বিবি জুলাইখা ইউসুফর প্রেমত ফরি বুড়ো অই গিয়ে গই। আবার আল্লা ইবে জোয়ান গরি দিয়ে নি নঅ দে? আঁরার মা খদিজাতুল কুবরা, যেই খদিজা নইলি ফাতেমা নইতো, যেই ফাতেমা নইলি মাওলা আলী শেরে খোদা জামাই নইতো, যেই ফাতেমা নইলি হাসান আর হুসাইন নইতো, যেই ফাতেমা নইলি জয়নুল আবেদীন নইতো, মুহাম্মদ বাকের, জাফর সাদেক, মুসা কাযিম, আলী রেজা, মুহাম্মদ জাওয়াদ, আলী আল-হাদী, হাসান আসকারী, গাউসুল আযম দস্তগীর, গাউসুল আযম মাইজভাণ্ডারী, ইমাম শেরে বাংলা, খাজা গরিবে নওয়াজ নইতো। নারায়ে রিসালাত, নারায়ে গাউসিয়া, জশনে সিদ্দিকে আকবর, জশনে খাজা গরিবে নওয়াজ, আহলে সুন্নত ওয়াল জামাত, উলামায়ে আহলে সুন্নত। আর তথাকথিত মুলই সাহেব অলে হঅর দে, এগুনর চেয়ারাদি নূর চমক মারের না নঅ মারের? অনরা হঅন, আঁই কা হইতাম? আঁর বা ফোয়া দে ইয়া হইয়ুম। উনর চেয়ারাদি নূর চমক মারের না? এগুন নয়, অনরা চেয়ারাদি নূর চমক মারের না? মারের না নঅ মারের? মারের। আর নাফাক, কুলাঙ্গার, বদমাশ মুলই অলে ওয়াজ গরের দে, মা খদিজাতুল কুবরা নাকি বেপর্দা আছিল। মা খদিজাতুল কুবরা নাকি ইনটেক নঅ আছিল। মা খদিজাতুল কুবরা নাকি জীবন মইধ্যে হনঅ নমাজ নঅ ফরে। ওয়াল্লাহি, দায়িত্ব নিয়ে হইদি, আঁর নবী রাইতে তাহাজ্জুদর নমাজ ফরিবার লাই উঠতো, মা খদিজাতুল কুবরা আঁর নবীর ডেন্ডোদি তিয়াই তাহাজ্জুদর নমাজ আদায় গইত্যো। জাহান্নামত যঅনর লাই, বেইজ্জত অইবার লাই ইক্কান উসিলা অন ফরের দে। উসকো কহনে দো। আজি এই সিদ্দিকে আকবরর ফাতিহা। এই কালামে পাকত সিদ্দিকে আকবররে আল্লায় স্মরণ গইজ্যে দে 17 বার। সিদ্দিকে আকবরর শানর উদ্দি 17উয়া কুরআনর আয়াত নাজিল অইয়ে। হউয়া? 17উয়া। এর ভিতরে উগ্গো আয়াত, ওয়ালিমান খাফা মাকামা রাব্বিহি জান্নাতান। সিদ্দিকে আকবররে আল্লায় জন্নত দুইয়ান দিয়ে। এক্কান আঁর নবীয়ে দিয়ে, আল্লায় হদে নবী তুঁই যে এক্কান দিয়ো, আঁই এক্কান দিলাম। সিদ্দিক আকবর ইবার নাম আছিল দে আব্দুল্লাহ, বাফর নাম আছিল দে উসমান। ইবারে আঁর নবীয়ে রেক্যে দে আবু বকর। আবু বকর মানি যিবে বেক্যেনর মইধ্যে স্ট্যান্ড গরে। দাখিলত স্ট্যান্ড, আলেমত স্ট্যান্ড, ফাজলত স্ট্যান্ড, কামেলত স্ট্যান্ড, অনার্সত স্ট্যান্ড, মাস্টার্সত স্ট্যান্ড, ফেকাত স্ট্যান্ড, হাদিসত স্ট্যান্ড, তফসিরত স্ট্যান্ড, ইবে ডাক্তরিত স্ট্যান্ড, ইবে ইঞ্জিনিয়ারিত স্ট্যান্ড, যিবে হর জাগাত 1 নম্বর থাকিব ইবারে হয় দে আবু বকর। সেইদিন আবু বকর সিদ্দিক আর ওমর ফারুক দুনো জন হাজুর হাইতে বইস্যে। ফারুক আজম হয়, "হুজুর, কি হার?" থক, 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 ওবা, রাখুন, রাখুন। তো, নতুন লোক। বাজান, শুনুন, 1 মিনিট। থক, থক। উন আগামীর মুসল্লি, উন আগামীর আলেম, উন আগামীর ফকি, উন আগামীর মুফতি, উন আগামীর ডাক্তর, আগামীর ইঞ্জিনিয়ার, আগামীর ভালো মানুষ উন অইব। কিয়া, শিখতে শিখতে শিখি যাইব গই। সেইদিন আবু বকর সিদ্দিক বেক্যিনর মধ্যে কি আছিল? পারদর্শী, 1 নম্বর আছিল, 1 নম্বর, বেক্যিনত 1 নম্বর। বেক্যিনত 1 নম্বর। আবু বকর আরেক্কান মাইনে অইল দি আঁর নবী যেঁত্তে হেরম শরীফ যাইতো, সর্বপ্রথম আইয়েরে দেহা গইত্য দি আবু বকর সিদ্দিক। তো আঁর নবীয়ে আব্দুল্লাহর নামিয়ান বাদ দিয়েরে আবু বকর রেক্যি। আবু বকর, বকর মানি সকাল সকাল, বুকরাতাও ওয়া আসিলা, সকালের বাপ। Father of morning. Father of good morning ন হয় না? Good evening. তারপর কি? Good evening. Good night. গুড আফটারনুন। ফত্যেকদিন সিদ্দিক আকবরর আগদি আঁর নবী আইস্তো, ইয়ার ফরদি সিদ্দিক আকবর আইস্তো। উমরে বউত চাইয়্যে আইবার লাই, ফিছরি যাই গই। একদিন হাজুর হাইতে বইস্যে, সিদ্দিক আকবর, ফারুক আজম আছে, আঁর নবী আছে। ফারুক আজম হাজুর হাইয়েরে বিচিবে সিদ্দিক আকবরর ফাতর সামনে রাখে। এইল্যা হাইতে হাইতে বিচিবে হড়ে রাখে? সিদ্দিক আকবরর সামনে। হুজুরে মোনাজাত গরের, হয়, "হুজুর, একখান নালিশ আছে।" কি নালিশ? হয় দে, "আঁরা বেগ্গুন হাজুর হাইয়্যি, আইচ্ছা, সিদ্দিক আকবর আঁরা বেগ্গুনত্তুন হাজুর বেশ হাইয়্যে।" মাতন না? হাজুর। সিদ্দিক আকবরে ফাতত যে চাইয়েরে দেহের দে সামনে, দেহের দে বিচি বেশি। উইবা হাইয়্যে দে অত ন দে, ইন আরে। আবার ফারুক আজমর সামনেঅ চাই। চাইয়েরে সিধে আছিল দি, নম্র আছিল দি, ভদ্র আছিল দি। এইল্যা ভদ্র বাহাদুর মরদ ন অইব আর দুনিয়াত। তো হয়, "হুজুর, ইয়া রাসূলুল্লাহ, হয় দে, আঁই হাজুর হাই হাই বিচিও হন রাখিস দেরি, বেশ হাই ফেলাই দেরি, বেশি হাই দেরি। কিন্তু ফারুক আজমে হাজুর হাইয়্যে হাইয়্যে, বিচি হাই ফেলাইয়্যে। হাজুর হাইয়্যে হাইয়্যে, হদে আঁই বিচি ন হাই, বিচি বাড়তি আঁর সামনে। হাজুর হাই, বিচি ন হাই। ফারুকে হাজুর হাইয়্যে হাইয়্যে, বিচিও গিলি ফালাইয়্যে, নইলে অর বিচি হনে দেখে তো।" সিদ্দিক আকবরে আল্লাহর হাছে ফরিয়াদ গইজ্যে দে, আল্লাহ, আঁই নবীর লগে যেঁত্তে দেহা গইত্যাম যাই, তেঁত্তে মেহমান থাকে, মানুষ থাকে, জন থাকে। আঁই আঁর দিলুর আবেগখান, দিলুর বেথান, দিলুর হতান, অন্তরর জ্বালান, আঁর নবীর দরবার মইধ্যে হইবার লাই হনঅ মুহূর্তে কি ন ফারি আঁই। সুযোগ ন ফাই। আল্লাহ আঁরে 3 দিনর লাই নবীরে রিজার্ভ গরি দিবা। হয় দিনর লাই? 3 দিনর লাই। আল্লাহ দোয়া ইয়ান কবুল গইজ্যে। এনে বহুত ঘটনা আছে সিদ্দিক আকবর লই। আঁর নবী যে গাধার উঅত চইত্তো, উগ্গো ইহুদিত্তুন গাধা আছে। গাধা ইবের ফিডর উঅত ইহুদি, আঁর নবীর গাধা মুবারকর উঅত আঁর নবী। তো ইহুদির গাধা ইবে আঁর নবীর গাধার মিক্যে চাইয়েরে হদে, তুই ইজ্জতওয়ালা, তুই আঁর উগ্গো, আঁর সঙ্গী ভাই, আঁর বংশর ভাই, তুই আজিয়া ইজ্জতওয়ালা অইয়স, আর আঁই উগ্গো ইহুদির গাধা, আঁর ফিডর উঅত চড়ের দে ইহুদি, তোর ফিডর উঅত চড়ের দে নবী। তো আল্লাহর হাছে ফরিয়াদ গরের দে, খোদা, একদিনর লাই অইলেও আঁর নবীরে আঁর ফিডর উঅত চড়াইস। হনে হদে? হনে? গাধা, ইয়ান আঁর নবীর মুজিজা, এই চোখে ন দেখস। আল্লাহ ফরিয়াদ কবুল গইজ্যে। মাহর, মাহর, মাহর। সূরাতুল আনকাবুত উগ্গো সূরা আছে। মাহর আঁরার দেশর মধ্যে মাইয়াফোয়া ঘরজার দিলি মাহরর জাল সাফ গরে না ন গরে? মাইফোয়া অলে, বিশেষ গরি মাইফোয়া অলে মাহর ডিম্ব কি গরি দে? ভাঙ্গি দে। কিয়া? আমা কিয়া? হদে আল্লাহর নবী মানা গইজ্জে। হডে মানা গইজ্জে দে, তোরা হডে ফাইয়্যস? তো দেখ কিতাবত আছে, উবা শেরে বাংলায় হই। দেহি দি, রুহুল বয়ানত আল্লাহর নবী ফরমার দে, "لا تقتلوا العنكبوت فإنه جند من جنود الله"। আনকাবুত হত্যা ন গইজ্জো, মাহর ন মাইজ্জো। কিয়া? মাহর ইবে আঁর প্রেমিক। গারে সওরত মাহরে বা বাইন্দিল না? মাতন না, বা বাইন্দিল না? মাহর ইবে অভিশপ্ত আছিল। এই সুযোগ হদা আঁর নবী যেঁত্তে এডে আইবো, আঁর নবী তো বলে বলে ইয়ে লইয়ে না ন লয়? আঁরার দেশর মধ্যে লভিয়নি আছে না? লভিয়নি, লভিয়নি, লভিয়নি। সাইয়েদেনা ইব্রাহিম খলিলুল্লাহরে অগ্নিকুণ্ডত ফেলাইল দে নমরুদে। আঁই এডে গিয়ে চাই আইস্যি, জাগাইন ঘুরি আইস্যি আঁই। 1989 সাল। নমরুদে অগ্নিকুণ্ড বানাই ইব্রাহিম খলিলুল্লাহরে ফেলাই, আল্লাহ হইয়ে দে, "قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم"। আঁরার দরমে তো ঘোনা বেঙ আছে না? গা টুয়া টুয়া নো? গা কি? টুয়া টুয়া। ওই আগুন সেকলে কি দে, আর লভিয়নি ইতে ইতে ফুঁ দিয়ে। ইন আঁর নবী সিসি ক্যামেরা দেইখ্যে না ন দেখে? চার না ন চার? আঁর নবী হদে, "من قتل وزغة فكأنما قتل كافرا"। তোঁয়ারা যেবা যাহারা উগ্গো লভিয়নি মারিবা, উগ্গো কাফের মারিলে যেতিক্কিন সওয়াব, উগ্গো লভিয়নি মারিলে এতিক্কিন সওয়াব। হতা বুঝতেছি না? টিকটিকি আছে না নাই? ইতারে মারিবা দে জোতা দি, কি দি? ইতারা আছিল, ঠিক ঠিক হইয়ে না ন হয়? ইলা হর। সাইয়েদেনা আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আঁর নবীর হডিল্লে আশেক আছিল, হডিল্লে প্রেমিক আছিল, যিবের শানত আল্লাহ 17উয়া কোরআনর আয়াত নাজিল ফরমাইল। মুসা কালিমুল্লাহ ওয়াজ গরিলে আঁর নবীর নামর উঅর চুমা দিত। হনে? হনে? এডে উগ্গো আছিল। হুজুর, অনে মুহাম্মদ ইবে হই হইরে চোগুত চুমা দন, ইবে হন? হদে ইবে অতি সত্বর জমিনত আইবো, মক্কার জমিন জন্মগ্রহণ গরিবো, এত্তুন মদিনাত হিজরত গরিবো, ইয়ত্তুন আবার গারে সওরত উডিবো, এডে তাইবো 3 দিন। ইবে হদে, আঁই নবী ইবেরে চাইবেল্লাই আঁরে এক্কেনা দোয়া গরি দিয়ো। তহন মুসা কালিমুল্লাহ মাথাত আত বুলাইরে দোয়া গরি দিয়ে, তুঁই আঁই নবীর উগ্গো সালাম হইবা, তোঁয়ার লয় সাক্ষাৎ নিয়ে। ইবা সাফর সুরত ধরিয়েরে গারে সওরত অফেক্কা গইজ্জে 730 বছর। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। সাইয়েদেনা আবু বকর সিদ্দিক গল্লইরে দেখে যে গর্ত আছে দে 27আন। নিজর ফঅরি মুবারকর হঅর টুরা টুরা গরি 26আন গাইত্তে, আর উগ্গো বাকি, ইবের মধ্যে আঙ্গুল দিয়ে। কি? সিদ্দিক আকবর আগদি গল্লই পরিষ্কার গরি দিয়ে, আঁর নবীরে ফরদি ডাকের। তো আঁর নবী হদে, আবু বকর, জমিনত গারে সওরত আঁর আগদি গল্লইরে তুঁই এডে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন গরি রাইক্কো, খেয়াল রাইক্কো, জান্নাতত যহন যাইয়্যুম, আঁই আগদি যাইরে তোঁয়ার লাই জাগা পরিষ্কার গরি রাইক্কুম। অয় না? সিদ্দিক আকবর ইবে এন উগ্গো সঙ্গী, যিবে আঁর নবী হায়াতুন নবী দে ইয়ান দলিল ইতে দিয়ে। "أنت جواد كريم، نحن قوم سائلون، من نصاب الفضل شيئا في الزكاة يا رسول"। আঁর নবী দুনিয়াত্তুন যঅনর ফরদি রওজা আকদসর সামনে তিয়াইয়েরে দোয়া গরের দে, "أنت جواد كريم", আয় মুস্তফা, দেনে ওয়ালা মুস্তফা। দের না ন দের? জাওয়াদ মানি কি? দেনে ওয়ালা। অ না? আঁর নবী যে হায়াতুন নবী, জিন্দা নবী, ইয়ান প্রমাণ গরের দে হনে? সিদ্দিক আকবরে। আঁই দুনিয়াত্তুন গেলে গই, আঁর রসুলর দরবার যাইরে আঁর সালাম ফোঁছাইবা। আঁর নবী যদি হয়, আঁরে এডে দফন গরিবা, নইলে জান্নাতুল বাকিত দফন গরিবা। যাতার লগে গিয়ে আঁর নবীয়ে হদে, "أدخلوا الحبيب إلى جنب الحبيب", আঁর হাবিবরে আঁর ডাগত দফন গরিবা। গইজ্জে না ন গরে? হাবিল অলে ইগিন ন দেহস? সিদ্দিক আকবরর শান বয়ান গরন মানি সুন্নি অলর অন্তরর মইধ্যে তেল ঢালি দঅন। গাড়ির মইধ্যে তেল ন তাইলে গাড়ি সইলতো ন। সিদ্দিক আকবরর তজকেরা মানি আহলুস সুন্নাত ওয়াল জামাতর কাইলিন, ফাইলিন অকলর সিনার মধ্যে কি? মুহাব্বতর তেল ঢালি দঅন। তো সিদ্দিক আকবর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু নিজর অন্তরর হতান আঁর নবীরে 3 দিন লাই খবর কি গইজ্জে? কাফের আই গেইয়্যে গর্তর মুখত। সিদ্দিক আকবরে হদ্দে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, এগুন তো চলি আইস্যে, এগুন তো চলি আইস্যে। তই আঁর নবীয়ে হদ্দে, لو جاءونا من هاهنا إلى هاهنا, যদি ইতারা ইয়ত্তুন এডে আইয়্যে, আঁরা ইয়ত্তুন ইক্কে যাইয়ুম। রুহুল বয়ান। إذ هما في الغار، ثاني اثنين إذ هما في الغار, তাফসীরে রুহুল বয়ান চাইবা। আঁর নবী হদ্দে, তারা যদি ইয়ত্তুন ইয়েনদি আইয়্যে, আঁরা ইয়ত্তুন ইক্কে যাইয়ুম। অথচ গারে ছওরত আঁই নামাজ পড়ছি, এডে দুইজন মানুষ বইবার জাগা আছে দে, ইক্কে যাওয়ার জাগা নাই। তহন আবু বকর সিদ্দিকে হদ্দে, যেঁত্তে আঁর নবীয়ে ইক্কে দেখাই দিয়ে, আঁই দেখিলাম দে, رأيت سفينة، رأيت سفينة مشدودة على جنب البحر ينتظرون الأنبياء। দেখিদ্দে, ডাক দিয়ে একখান বিশাল নৌকা, নৌকার মধ্যে নবী অল আঁরার লাই অপেক্ষা গরের। নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, নারায়ে গাউসিয়া, শানে সিদ্দিক আকবর। मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते, मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते, मैं वो शहर में मैं جاؤں تیری نعت پڑھتے پڑھتے۔ সিদ্দিক আকবরর শান বয়ান গইত্তে গেলে কেয়ামতর ফজর অইবো, সিদ্দিকর শান বয়ান শেষ ন অইবো। যিবার শানর উওরত কয় বার কুরআন নাজিল অইয়ে? 17 বার। হালি কিয়ামতর মাঠত আল্লায় ফুছার লইবো, এ মুস্তফা, অনরে তো আঁই বেক্কিন দি, إنا أعطيناك ال আবার দিয়া শেষ ন অয়, ولسوف ইন তো দি, ইন দিয়া কি ন অয়? ولسوف يعطيك ربك، ربك، ربك۔ ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ দেঅনত থাইক্যুম, অনে লঅনত থাইবেন। আঁর নবী গে ইগু মরি গেইয়্যে বুলি হদ্দে কেন বেয়াদব? আল্লাহ আছে নে নাই? কুরআন আছে নে নাই? মোহতাজ আছে নে নাই? ইমাম শেরে বাংলারে শেরে বাংলা বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। খাজা আব্দুর রহমান চৌহরভীরে চৌহরভী বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। সৈয়দ মোহাম্মদ তৈয়ব শাহরে তৈয়ব শাহ বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। গাউসুল আজম মাইজভান্ডারীরে মাইজভান্ডারী বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। খাজা গরিবে নওয়াজরে আতায়ে রসুল বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। গাউসুল আজম দস্তগীররে দস্তগীর বানাইয়ে দে আঁর নবীয়ে। দেওয়ার আছে নে নাই? ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ অনে হইক্কে চাইবেন, যিক্কে চাইবেন, ইক্কে সিদ্দিক আকবর দিয়ো। অ সিদ্দিক আকবর, তুঁই এত দামি কেয়া অইয়্যো? হদ্দে, দুনিয়ার মইধ্যে আঁর কি আছে নবীর এশক ছাড়া? ইতাল্লাই আঁরা সম্মানিত আশেকিনে রসুল হঅন নে ন হঅ? ইয়ান সিদ্দিক আকবরর শানত আল্লাহ আঁরারে সিদ্দিক আকবরর সঙ্গে হাশর নসিব গরক। হালি কিয়ামতর মাঠত ফুছার লইবো, অ নবী, আঁই তো অনরে বউত কিছু দিই, অনে আঁল্লাই কি আইন্নন? এই মুহূর্তে আঁর নবীর ঢাকত থাইবো দে আবু বকর সিদ্দিক, থিয়া, থিয়া। তহন আঁর নবীয়ে হইবো দে, আল্লাহ, আঁই কিচ্ছু ন আনি, আঁই আবু বকর সিদ্দিকরে আইন্নি। আছে নে নাই? আরো আছে নে নাই? ফারুক ন আছে, উসমান ন আছে, আলী ন আছে, গাউসে পাক ন আছে? হানাফি, শাফিঈ, মালিকি, হাম্বলি আছে নে নাই? আঁর নবীয়ে হইবো দে, আল্লাহ, কিচ্ছু আনি ন ফারি, আঁই উগ্গা আবু বকর সিদ্দিক আইন্নি তোঁয়াল্লাই। আল্লাহ হইবো দে, كفاك, যথেষ্ট অইয়ে। إلى آخر الكلام। আঁর উগ্গা আত্মীয় মারা গেইয়্যে, নইলে আঁই রাইতর 2টা লতি মাহফিল গইত্তাম। আঁর ভাইফুতর বউ, আল্লাহ পাক জাল্লা শানুহু, আঁর ভাইফুতর বউর আল্লাহ গুনাহ মাফ গরক, জান্নাতুল ফেরদাউস নসিব গরক। ولمن خاف مقام ربه جنتان۔ আঁর নবীজি 10 জনরে 10খান বেহেস্ত দিয়ে, 10 জনরে। আবু বকর সিদ্দিকরে একখান দি, আল্লাহ হদ্দে আরেকখান দিলাম। আল্লাহ আরেকখান দিয়ে নে ন দে? ইতারা দুনোজন, সিদ্দিক আকবর আর ফারুক আজম, এগো সাব্বাইশ দু গরলো। ইবারে সিদ্দিক আকবর উপাধি দিয়ে দে হনে? আঁর নবীয়ে। উইবার নাম উমর ইবনুল খাত্তাব। ওমর ইবনুল খাত্তাব। তফসির দুররুল মনসুর দের্যি ঘটনা, ইয়ান রুহুল বয়ানত দের্যি। ছরাত্তুন ফানি লামের, উগ্যা ইহুদি আর উগ্যা মুসলমান ফানি চালাইবো হাজুর বাগানত। ইহুদির গান ফইজ্যে দে আগদি, মুসলমানর গান ফইজ্যে দে ফরদি। ইয়ার আগদি হতা খিয়াল গইজ্যন, ফারুকে আজম যেঁত্তে 25 বছর বয়স আছিল, তেঁই শাম গেইয়্যে দে, এত্তুন এক্কান তলোয়ার কিন্নি, কি? স্বর্ণর ডাঁটওয়ালা তলোয়ার, বউত দামি তলোয়ার, যেগিন এই যুগর বাদশা কাইসর ও কিসরা বেবহার গইত্তো। উঁয়াইজ্যা অলে হঅর দে, তুঁই এত দামি তলোয়ার কিল্লা বেবহার গইত্তা লাইগ্যো, তুঁই তো হনঅ রাজা নঅ, প্রজা নঅ, মন্ত্রী মিনিস্টার নঅ। হঅর দে, আঁর টিঁয়া দি আঁই তলোয়ার লইয়্যি, তোর কে ফেট হঅরার? ঠিক আছে না? তলোয়ার ইয়ান লইয়্যে। ইয়ান আনি ঘরর মইধ্যে সুন্দর গরি রাই দিয়্যে। ইসলাম গ্রহণ গরিল। ইসলাম গ্রহণ গরিবার আগদি তলোয়ার উইয়ান লইয়েরে বাইর অইয়্যে দে নবীর গর্দন মুবারক কাটিবার লাই। সুবহানাল্লাহ। হন্নান, তলোয়ার হন্নান? উইয়ান। শামত্তুন আইন্যে দে ইয়ান। চক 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 চক। আঁর নবীয়ে হঅর দে, "اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب"। যাক, ফানি লই ভাগাভাগি গইজ্যে, ইহুদিয়ে হঅর দে, "হুজুর, অনে মুসলমান, অনর শক্তি আছে। ফানি আঁই, যেতে বাগান আগে, আঁই আগে ফাইয়ুম। অনে ফরে ফাইবেন।" মুসলমানে নঅ মানে। হঅর দে, "ঠিক আছে, অনরার উগ্যা নবী আছে, মুহাম্মদ, ইবার হাছে যাই।" ইবার হাছে গেইয়্যে, যাইয়েরে আঁর নবীয়ে ফয়সালা গরি দিল দে। إن الله يأمر بالعدل। আঁর নবীয়ে আদল গইল্যো দে, তুঁই ফরদি, ফরে ফাইবা, ইবা আগদি, আগে ফাইবো। বারে নিয়লিয়েরে হঅদে, আঁই মাইনতাম নঅ নবীর গান, বড় গরি হঅরা। আঁ, ঠিক আছে? এহন ইহুদি বড় দুক্কত ফরি গেইয়্যে। হঅদে, আচ্ছা ঠিক আছে, ইবার ফরদি উগ্যা আবু বকর সিদ্দিক আছে, ইবার হাছে যাই। ইবার হাছে গেইয়্যে। আবু বকর সিদ্দিকে অভিযোগ উইন্যে। উনিয়েরে হঅদে, বা, দেইক্যা গরো। ইয়ান আঁই ফাইত্তাম নঅ, ওমরে ফারিবো। হনে ফারিবো? বাফ অল, জোয়াব দন নঅ, হনে ফারিবো? ওমরে ফারিবো। দুনজন গেইয়্যে ওমরর হাছে। কিল্লাই আইস্যো দে বা, তুই যে ঘুম হারাফ গরি ফেল্লে, কিনি ঘুম আইস্যিল, তোরা কি বেফার কি? হঅদে, হুজুর, এই ঘটনা। তো নবীর হাছে নঅ যঅনা? হঅদে, হুজুর, গেইলাম, অনর ভাইয়ে নঅ মানে। তই হজরত সিদ্দিক আকবরর হাছে গেইলাম, ইয়ানও নঅ মানে। সিদ্দিক আকবর দিয়্যে দে অনর হাছে। ইয়ান হাম হার? ওমর, হাম হার? ওমরে হঅদে, "আচ্ছা, ঠিক আছে, বইয়ো।" ভিতরে গেইয়্যে। তারা মনে গইজ্যে দে হাজুর, এদ্যের গাওয়া চা ফানি দিবো, রং চা টা দিবো। তারা এক্কবারে গম গরি ঠেংগর ঠেং দিয়েরে বইস্যে, টাইন গরি বইস্যে দে আরো এক্কবারে। বইস্যে। সাইয়েদিনা ফারুক আজম তলোয়ার ইয়ান আইজও বেবহার নঅ অয়, ইনটেক রই গেইয়্যে। তলোয়ার ইয়ান লইয়েরে আইস্যে, আইয়েরে দরজান বন্ধ গরি দিয়্যে। হন্নান? মাতন না। দরজা বন্ধ গরি দিয়্যে, হঅদে বেফার কি? কি অইয়্যে দে? হঅদে হুজুর, এতে ইহুদি ইতে তত্তর তত্তর হাঁফের। হঅন। হঅদে হুজুর, এই ঘটনা, অনর নবীর হাছে গেইয়্যে, নবীর নঅ মানে, তেঁই তো মুসলমান। সিদ্দিক আকবরর হাছে গেইয়্যে, ইবা দেহাই দিয়্যে দে অনরে। ফারুক আজম হঅদে ঠিক আছে। এনে আগাইয়েরে ঘ্রুম গরি মারি গর্দনর মাজে ফেলাই দিয়্যে। সুবহানাল্লাহ, সুবহানাল্লাহ। উইতে দিয়্যে তো। হঅন। নঅ মাতর কা? মারে গরি জিক্কা মারি দিয়্যে তো। এই তলোয়ার হনঅ গর্দন আর গুজার গনি। জিবরিলরে নিলাই দে আল্লাহ, আল্লাহ। আঁর জিবরিল, তুঁই তাড়াতাড়ি যঅ। ইবা সিদ্দিক আকবররে আবু বকর সিদ্দিক লকব দিয়্যে। এই ঘটনা যুদি আঁর নবীয়ে জানে, নবীয়ে ফারুক আজম লকব দি ফেলাইবো। তাড়াতাড়ি নবীর হাছে যাইয়েরে সালাম হঅ, ওমররে ফারুক আজম লকব আঁই দি ফেলাইলাম। সুবহানাল্লাহ। ঠিক আছে না বাপ? আল্লাহ পাক জাল্লা শানুহু আঁরা ফত্তি ঘর কবুল আর মঞ্জুর গরি দক।